Indiindee haanina'o. Katamoon mashaamitoona maccech chikkito tuniyooch gibeeti qiiccoon daachechoo tunemmooch beech maccee kuxina'ochi heenoo gaamino tunoo getteetam. Tophiyee qayi Masqalee Diddaaroon kupphiyooch ubbee maccee kuxo ashittinee wuroon keeyo qaawummo tunoo malleteetam. Bunoo shoowechi ikonoomin dicciyooch heenechoo bee tunoon diggenoona giixee shafiroon taachoo qaawummo tunoon Shiishoondee Dubbee Qeejoo arichiiteetam. Diggoo waamaa, diggoona beetote oogeesina'ona shuucheeti Kafi Televizhiinee dabbechina'ot. Haanaach chich Kafi Televizhiinooche qanniti haaneena'on yech hagditoon haaneena'on giddi beetoochina tookiya geemo ta Antenef Qadi taane. Ciiroochi beddaha tookiya gimoon. And sheqqee haanina'o aano beshemmona katamoon mashaamitoona maccech chikkito tuniyooch gibeeti qiiccoo daachechoo tunemmooch beech maccee kuxina'ochi heenoo gaamino tunoo getteetam. Od katamoon uumiyooch gibeeti qiiccoon ubbeyoona deggemmooch Diccii Qanna'ee kexoo ceegoon beshiite daakkoobeetam. Showee dhaqqoona kottet paarti inisheetivo tunet koorideree uumiyo showee ubbee katamoona maggee katameena'och gawaatebe danaham. Kaf guudo xallee dubbiyo ebi shuunoon daamona gawaati bi beemon xallee dubbiye od Dicci Qanna'ee kechi shuunee shaaddechino gettonam. No qoodoon kechito degitone no macco wotta ibaare shabaatte teppa gutte kiilo meetirooni iniche yami gette betocheti inoche sheemma gette beto beddahana. ወሰን ማስከበር ስራ ሰርተናል። Ibaaro no shuuna be gaatene macco ikke gaalli inyate yona bi mashaamito getone. Ebich ebich daggooche no macco mashaamiyoona wochi uumiyooch getone. Wochi uumiyooch no giemmona ebi uumiyooch 16 gexina'o parafito tiiteete. Andi yiidheena'o timira qobbeeteete. Ikke gutte gexina'o filaas waanina asheena'o shuune beeti shuuno beete getone. Ebina ishiya wottan no andi moono allito. Qanna'ee kexona maccooni yaatiyoona. Andi gutte gamira gochi no allit moo beete. Ibaaree mooyo addebaabooni maccooch mashaamitote ni wochoche. No maccooni yaati anoche 15 miliyeene woxxoona shuuni yemmononi anoche andi caara tookechemmochi no shuurare shuuraro beete. Ebich beechina'o noon deggi beeteete. Shitteti kaattoona maay macooche xalleti aga gaaco nomma beeti qoodooch. Katamoon uumiyooch ubbee macce kuxoon ibaariye shuuno shuune bete it shuune shaaddechino koomito kocita shuune beto tunoon tiijjitono. Asheena'o wotta no degge hone beetona gaannechina'o noochi degochi qaaro boonshi giitin no beete. Ebi ramba komto neechito degeetona ebi komteena'onchi shuunon no giemmona gaannechina'o boonshi deggem dego beete. Beech no deggem dego beete. Dubbiye taato deggemo beete, qanna'ee kexo biichi bi amiti beete getone ebicheti immona. Anno banoch maashino alletena yooyo giita echeti gutte bermelle qindiro beete getone. Ebare qindirona maaci gommo keechi emmo none no getena. Ikke gaannecho ikke bermelle qindiro imme motane qaaro biite barena oyishe bommo imbone ibeti dege beeto tunoni taariya beeto getone. Ebich wottanooch iqqoto nemmo beeto qanna'ee kechi gamiyon uumiyon getone. Gamiyon dani beetoche ikko liize showon gaacho tunona sanadon qecha gamiye kice shuuno shuune beeto tunon malletetono. Woraabbo shabaatto 721na beeton aaf, ebi aaf keyano 2009 aaf keyano, andi bedda keyano beeton andi shimitte pilooto kichiton, shimitte pilooto no kichitochi ashi qaato balli asho eran ba mide getone. Ikke 25 umeran በሰነድ ሽያጭ አግኝተናል። Sanado no kommetoche danede no getone ebicheti immona. Andi wotta gooro genjebe bet echo eche bon shiyana ebi ikke kaattono echeto ne getone. Macco wane no nam gamiyo beete andi kateme macco kocha getone no wane echeto beete. Wotta baroonoo and zonal cheenjoo gettena no shiiche shaabon kechemon and odikkine daqe doyee kexochena. Loozo geta yiche shoo beete shaddoona wora hono daaggi gettena and wotta waa beet shabaatera goshono no giyemminno beete geta. Cirocha shuno toocoochi shaggamooch boono qoodon kechi beet katame beyechina'ochi galleton giddeetem. Genneena'o boono kocoon kuphiyona goori goorona kindi beet initiative na'on shuunooch heechiyo qaawimmo tuno gettetem. Kafi gude Biltsiginne parti kore kechi genne qosho taate shunechina'ochi koce naayina'ochi 21nne heece konferenso giite parti kore kexooche danet hanon Bruktaawit Birhaan giddeemmone. Qaalli oogittinon qaxiro immi qaare shimbona Kafi gude Bilxiginne parti genneena'ochi qosho gude koce pablike servante ibaare naayina'o 2018 maare nati ikkinne gude konferenson gadditete. Kafi gude Bilxiginne parti genneena'ochi qoshe gatte kore kechi ulleno genne Itaageny Weldi gattitomon genneena'ochi qoshe naayina'o ikonomi ibaarona ebomono politike gattona danettaachina'o naayina'o goge shalligoon hallochi xoobo ooge henicho tunon gattitone. Daakkona genneena'o boono kocona boono iqqon kuphiyo quyeemmo tunon gattichi gori gorona waa beet parti inishetive gawaatena'on gawaato qaayimmo tunon biritone. Xooboch danona yibbaaton gadditino Kafi gude Bilxiginne parti halle qeejje gatte ullinona. Bilxiginne parti gatte kereno doono Nigaatu Gichil gattitomon genneena'o anaamona boono tato tunon diggenona boono iqqon gori gorona kuphiyo quyeemmo tunon malletetone. Daakkona heece natona beet kuphona nire ga'ena'on baariyona koce yaabechina'ona naayina'o dabbim heece natoch gawaatiyem yaamina'o toommoch ikkittinon oogichona daacho kobiriyo qaayimmo tunon gattitone. Xoobochan dibedda gawaatet gawaateena'o tooce gawaatona dabbim shuune yaamina'on koce yaabechino tunet genne Gize Worq Seefi sanado giddito tunemona ihaato giite. Tophiye Qey Masqele diddaaroon kuphiyooch ubbe macce kuxo ashittine wuroon keyo qaawummo tuno malletetem. Tophiye Qey Masqele diddaaroon qaabi abgime Tophiye woraafe gattoona tookki moosho beqqem kuxina'och arichiyon immitem. Ebomono gatte shuune guudoono ihaatiyo giddeete hanon qannaytoona sirtamamine Amaanu'eel Kenf giddeemmono. Kafi televizhinon tookkiya gongadditi xoobe qoodiyechina'o, ihaatiyon ciinnimona dabbi qoyitoon immitete. Qey Mesqel diiddaaro gette beet diiddaaro la tate gooroochi ebi injoon bigeddito woy tate injoone, tate xooboone immoneeta daammeto, ammo icha get gaata, eb diiddaaro illa macco waan arichet shigecho, arichet shuunecho, wodde macco waan woyina ubba shoye daqqona illa gaawe shigon yechit diiddaarone geto akke, ebe no baro batti battichone geto akkehe, qelli diiddaarona, qellish, lahanachi ballishiche na toy af, kotte ina agete daqqona kottet diiddaarone, la agete daqqona wotta, gaamini shunena'on, beshon otta, hin ashi kashe wodiye toommoch xeppo tuniyona, ashi iwe toommoch xeppo tuniyona, gamin shuno shune be agit diiddaaro bi tunon xooboche no alle be af beet moyina'ono ciino hakkehe getone. Tunabani la tate goorochi ichete tait naboamone, ebsha hon bi shigo macco waan cammo dachito woy aricheto tunabani qaawim hinnona no andigeno yeshona, ikke ashone woy qellishona no ane amo quyehe. Gore daqqona amo quyehe. Abichi goge shuna hakkehe. Ibeton besho gamichi qaawem dego la tatono ibaariyo qaawehe bi shune beggora. Qelli koco tunabani, taatono gogona ibaare ine bi shunena'on bi shune beto. Ebi xoboche ta daneto, Qey Mesqelo ibet koco, bergit no akkababoch meti gaaco immi be yagit kocone. Hanachi ginizabon gaawchi immitete, shoye daqqona tunaba, agete daqqona beet shuraron koninona, qephanon koninona bariyanon, ashi hallona tunaba, halle hallona waa beeti xuxena'on, irtena'on maccochi, irtooche maccon kichoch boono geddit beeti shuraron gilxona noch bekkitete. Tayo ebi aftariya beto beshe ariyon, hini xooboche danet, ebi ta daneton wotta barena'och shakkiyo qoodo qaawehe immi shalligon taachi daammete geton. Hani Qey Mesqelona, Qey Caraqo gette betona, ashi busho bulloich tefexirona hallebet iratotunaba koyona, barbara iratona, tiibet moyinaon, tokki qidde geqqina, tokki wanje qina, are iraton tokki bishoch, adage tomo betashon, koye tomo betashon, acuna tuno akkiye, barbara micona qaqqona, amona hallona wa bet iratena otna beta, barbara adage naona wati moyinaon, tokkiyesh, yesheyesh, wanjeyesh desh bedda ino shune momoch, alama aqafoch kechit higge na'o, gutto bulla, Qey Mesqelot naba, Qey Caraqo gette bet na'o, bonoch alama mone, tokki macco bulloni dego, iratoche kicho, waanje qi shuuno ne no taichati silxano doyo. Xaabiyaawi gime woraafe mooshe taate Qeyi Masqala koore kechi wulleeno doono Ganno Garami boqoodoona dabbemmi qoyitoon immitone. Eela gallato, andi no gaddaa beeti yaatoon ciinimmona woraafe yaabechi na'och harchiyoone no imma beto. E barchiyoon ciinimmona Itophiya Ceelle Masqala woy Qeyi Masqala maabaro no woraafe daqqoona bikoch edo ikkanatona. Ebiche bikkanate daggoch nokotet shuunena obetete dabbemmoch wotta gamich shuunoich eb ciinnim kuxina ochi dego ogote bi tunet qodoch eb ciinnim kuxina och harchi immi shuunonendo shuuna beto, eb harchiye gub eb yaabechina'o bonush bono yaabi bet kimono tunaba non degona eb no koore kechi gabon no toociimmoch iqqeena bonochi tunet qodoch ebiche timmunane hanach harchiyon no imma beto. Buno showechi ikonomin diciyoch heenecho bi tunon digenoona giixe shafiron tacho qaawammo tunon Shisho Inde dubbe qeejjo arichitam. Dubbiyoch bune xurittine dabbe gibra haylo gattoona shuunet shuunena'on qoppete dubbe taate daane moshoche daanet haanon Taamiraat Hayil Giddeemona. Dubbiye inde qeejjach doono Demuse Gebre Maariyam gettitoommon, buno dubbiyo beshetaa shawe ikkonoomin diciye qanna ooge heenechone itone. Macco kitaamitooch beet bune yeeyyon taatetinnona gabiyoch kichi kemo qaawammo tunono tiijjitone. Kaafi guude goyo kitaamite quyona ibaariye shuune yaaboch buno shaayoona maccaafte gatte wulleeno doono Moges Tekle boqoodoona Gutto maara shabaatte maarinachi baajete natoch beet bune gawaatona bekke tirtena'on shafe biishona kitaamite ikkonoomin gaamichoch koonjo immi shuuno qaawammo tunon shalligichitone. Dubbiye goyo kitaamite quyona ibaariye shuune koore kechi wulleeno doono Addunya Alem boqoodoona buno ikkonoomin diciyoch shacce shaawusho bi tunetoch emin gaamichoch koonjo immi shuuno qaawihe itone. Macco bi umi bet bune yeeyyon taatetinnona gabiyoch giddi kemo bi hakkemmoch kuppe dabbon gedo qaawammo tunono tiijjitone. Shawechi ikkonoomi xepho tunet buno taatetinnona gabiyoch bi giddemmoch baritinnona dabbe gedo qaawammo tunono digenitone. Ciirocha bune xurtinon quyiyoch kocet guuphina waane tiit shalligena'ona qoyitena'och wachoon ima injo tooccite. Bune kema kemmi gooroch bekke beet sheeraalli giixoonnechoch boono wullittinon kechi beetina'o tunon Bixxi dubbiyocha qoyitoon immit gochi qeechina'o gettitete. Baajete natoch 4700ye dambe toone bunon daggi gabiyoch giddiyoch yama shuune beto tunon dubbiye goyo kitaamte quuna ibaariye shuune koore kexo arichite. Haano Saamu'el qoccitichone. Bixxi dubbiyo bunoon gaminona yeeyona, xurtinoon quyetinnona, daggi gabiyoch giddiyoona, gattona kobere beet daachoon gooroche gooroch diciyoch konjo immi shuune beet dubbiyoona. Ebinti mootuniyoona no aadoch qoyitoon immit dubbiye ikkikke xugge gochi qeechina'o, bune uumiyona gaache toommoch konjo immi shuune beet na'o tunoon gettitete. Ebino dubbiyoch hagoori bune kema kemmi shafiro amoon bi shaaye beeto gaata biriit gochi qeechina'o, e bune yeeyoon bi xurittino quyetinnona kema kemmi aadoch giddi beet na'o tunoon tiijitete. Haduricho ooge tommo gaabete. Aaficho yeenan haduricho ooge tommoni alle gabarocho noocho giishechon shaashali gaabete. Ila yeri gallete be buno qitiyani, ila nooch beet bunen on maca adeba asiraatona kemma beeta. Bune shago gin gaawata geeta kollerno yesiyalli kemocha gabiyocha hagor gabiyo woddi kama haylona keja ixbo daakkitona. Anna shaashawuchoche shabo beddaayina aacho beddaa mito andi hagor andi balliyo balli aasho beddaayina no gixa kemma beeto, no kemma beeto. Anta illa gabroma qabbale bettaani. Qabbale qide imma bettaani, ta imma tocha andi ikkabe arawuch, balle arawuch kema andi no, andi haachinichu balliyotu no, andi ballami debone bono getina, balliyochi? Ande giddiyataana kan debos dibito beqqaqqaane ta imma beto buno, andi gabewu daakkina bune ka hagor buno, alle kuleneet buno mirxo gaawatan. Itaana bono gaachittino xiishiyaachemmoch gattoona shuuraare beet sheeraal giixechina'o bono kitaamitoch beetina'o tunoon gettiteete. Ebi giixechina'o geddi beet kephoon kettiyoch moosho beqqim kuxina'o koonjo immi bono shuunemmoch gochi qeechina'o shalligichiteete. Sheeraal giixechilo woddena'o. Beye bootoona andi xumo gaajji beto beete. Buno wotta wuxoochi woddi mokkar xumo zarafeto beete. Wotta echino le gaaruno bacciti beqqo aqno beete qaje galabani wochoto beete. Ebich beye bootoona, kiilo gin beye bootoona gommo aasha aashon higge woxoona wukkilno leqqito kemmi aaci, hal afalaw kemmi aaci eqqina, wodde aashon kemmi beet buno woddo beete. Illa ooge tomman taa ooge tomman allini sheera alli giixoona, sheera alli mooyona, deebi'e taano mi gabareno, sheerech booto deebi'e kemmiye. Sheeroona boono buno maramariye gaawchiye kemiye xiraatoona, no woradocho, no showocho gaawchiye noochi tune beebe. Gonde bunono no deebiye kemiye noochi wota no worade shigoono no qabaloono dakkamiya beet yibbaatoono taachi beet. Kiilo higge woxu geddi beetino boono kiilo gechi beetino boono yechaqqina boono qoxaaxaretina no tikkilenya gabiyo ciiniye ammaraach gaawo gabiyoch no xab no deebi no gidditene no bagge deqqi weti taqabbayo no ciine no shiqo tsaafino getina beechemo kitittilo geena gin gaawchino giixemoch no tanno xiqimo no mochi gaawchi ka woddiqa ta gabiyo besal wota. Bixi dubbiye hilleqe jechino doono Tekilaab Ayyel immit qoytoona, bo dubbiyo guude daqqoona, buneeyeyoon daggi gabiyoch giddiyoona, biqoode wullittinoon kechi beto tunoon biriitone. Ebinti mootuniyoona hagoori natooch 4770 toone bunoon daggi gabiyoch giddiyoch yama shuune beto tunoono hilleqe jechino malletetone. Hagoori natooch no dubbe daqqoona daggi gabiyoch 4770 toone bunoon giddiyemmoone ayyamoyicha agamunoona shuuraare ke xooboon Gibiraayele naayina'on. Chiichi buno gaangaan beeta, bune giixo kotte ham beeta, ciinnimmi gaannichina'ona Gibiraayele sabsaabena'on xugge yaabachina'on ceega agoogoona googe maaco echa anno giyato. Indittinona deshi beet xugge daqqona xugge inde yaabachona yaabe beet bune Gibiraayelo woy bune gido beete. Areena'on xuggu xuggona kuphiyona buno daagge xaa'oy maach bi kemeyan chemmoch danammoch kiilo koti koni bulla baarochomon gaashochomon cikki danammo kemo hakkiyano buno kemoch daagge xaa'ena'o beetete ebiye maach wotta kemet bunena'o deene koricho goye qoppechona imana bono gii beda industrich furti xaa'o bono giimmoch googe shalligoocha anno giyachena yaw ubbi olla sheeron quya shuunochana bekka beet shaddo beetomon ikkikka sheeroy maach kechi beet giixechina'o beetete booshino gedde bedda boona and bedda he sheero daamoch shaddo daamoch herecheto beet worashet giixechina'o beetete sheeroy maach bono kellocha kemabe worashet giixechina'o beetete bono buno daametina'o Gibiraayelo dubbe Gibiraayelona maaco ima qeejjena xoonana xeet giixechina'o beetete. Gattoona shuuraare beet sheeraal giixechina'on sheeroona yechiyoch shuuneet shuunoona kuphim shuuraarena'o bekketina'o tunoono doono Tekilaabi tiijjitone. Gattoona bekke beet irteena'on kettiyoona gochi qeechina'och gaachittinoon xiishiyoch moosho beqqim kuxina'o koonjo immi boono shuunemmocho hilleqe jechino doono Tekilaab Ayyeli shalligichitone. Gochi qeecho yaw aajji caajja caandadhi bi shakkit bunoon sheeraal giixechina'och ikki safaroch kishe kiilo guuddi beet yechi guuddi beetina'o keesho yechi guuddi beetina'och qalla gatiyona kemoyena taatona daagget gibite maa'ikelena'o boye buneke maakeme maa'ikelena'o beetete boshe maach kemmi qayona giixechina'o wotta bono daagget kaattona kero immi beda bono immi beda giixechina'och baach kero imona sheere dambitinon quyyoona taatoch sheenoch boonone xoqa egaata taato ikke sheeron quyyano quyyemmone migibano noochaalloone xugge yaabachina'o ubbe xaa'ooch la xugge inda qeejjachina'o Gibiraayele yaabachina'one Gibiraayele kicachina'one xugge daqqona beet Gibiraayele naayina'on goorgoonona kici bekkabe shappeno qoppaa bono xugge daqqona sheeraalli bune giixo beetaachemmomoch daaggaallo giiyasho kemiyachemmomoch dabbo gedona dojjona wocho bono hakkemmomoch wocho beshiyo qaawiyo. Transporte gattoona bekke beet irteena'on biishooch ubbichi ibaariyo qaawimmo tuno getteton. Deechi dubbe transportona gommi umiye koore kexo transporte gattoona iche beet gaace guudona moosho beqqim kuxina'ona tookki ihaatiyon geddite. Dubbe taate daane mooshoche daane taanon Beteliyeem Mirgiddeem. Deechi dubbe taate dege cekkechunona poletikoona macce daniye gatte wulleno doono Abiyoot Alemmi biritocha transporte gaaco ibaare, ikonomina barbare shuuraarena unshittiyona maccena'ochi gaacona niyon ceechoye cheenecho tunon malletechi gattoona bekke beet gallaame qeejje tollena'on biisho qaawimmo tunon malletetone. Gattoona bekke beet irteena'on biishona maccena'ochi gaachittinon xiishiyo qaawimmo tunon shalligichit doono Abiyooti taato kotiit sheeroye maach shuuraare beet gaace immech gengerechina'on sheeraal gaacon deggi beet gaachechina'ona gattoch shuune beet qoppechina'on echeecho tuniye shuuno kuppiita shuuneemmo tunon gettitone. Deech dubbe transportona gommi umiye koore kechi wulleno doono Indaale Belay gettitocha transporte gattoona bekke beet gallaame qeejje irteena'on maccooti ijji beto tunona irteena'on biishoch goorena'oche kotti gengerechina'ona kaamele hajjechina'och bedda hagiit piraaboshoona irteena'o daneteete itonem. Tiraafike poolisena'ona gommi diggitine qoppechina'o maccoo toommooch bekkee beeti taatiyaani shuunoon dabboona shaddoo daamo qaawiye itonem. Xoobooch dubbiye qeejje koore kechi wulleeno doono Habtaamu Abbebi, dubbiye giixoona industiri koore kechi wulleeno doono Indaale Kabbadin daakka bare mooshoo beqqimmi kuxina'o daneteetem. Ciire hanoo hanoo beshemmona. Beshet taate shafiroo gurmaashena'och shuune malloon hallaano tunoon diddaaroona kocee shuunooch giit diddaarena'oche Saabi kireecher getteet xaqqee shuune diddaare nayina'o biriteetem. Ma'idine shuunoo gurmaashena'ochi shuune malle halloona kitaamite dicooch daakkoona gattooch bekkee beet gatiye daakkoon kettii beemoono Saayilem dubbiye qeejjo arichiite. Dubbiye taate daane mooshooche danetaanoon Taaddeso Le Sanbat giddeemmona. Dubbiyooch koceet diddaarena'o daggooche Saabi kireechere qace qannaye diddaare kichech gurmaasho Fitsum Mir biriitoommon diddaare 2017 maare natooch kociyoona 2018 maare natooch keelli ageerooch shuunoo kottoo tunemmona ebi qaamini goore daggooch kotechoona goore wottich shaashe gurmaashena'och shuune malloo halloo hakkeyoono gettiite. Diddaaro keejje shaahech yeyena'on qannayi beeto tunoon biriit kichecho ashawon, kero hakkim xaqqe buddino, barbare gofooch gaaccim xaqqena'o, bilokkeettooch tunem yeyena'on daakka qacoona bareena'on qaamini goore daggooch shaashe baajooye damba qannayo hakkeeto tunoono kichecho biriite. Diddaaro kitaamite maccena'ocho tuneba gattoona giit bareena'och barbare shaahech yeyena'on daggitaate gatiyoona giddiyooch qanneeto tunoon arichiit kichecho kitaamitocho tuneba giye dubbiye maccena'o yeyoon daggitaate gatiyoona keme boono gaacheemmocho ceegoon beshiite. Gurmaasho Fitsum dabbiyoona diddaaro qaamini goorooch wodde qacena'on bi qannayitaana gommi kuxooche tiitoona gabiye yesho alleta daachecho tune boono qayoon biriyoona ciinnim kuxo irtoon biishoona gabiye yeshoon bi kuphiyemmocho echete. Ebi diddaaroona shuune malloon daneet gurmaashena'o daggooche Sisaay Taaddasina Meskiya Sulxaanna immit qoytoona halleet malloon gaachoona boono beemoon shaddooch konjo immi shuune beetina'o tunoon biriteete. Saayilem dubbiye taate daane moosho hanik kitoommon beshet qeejje shafirooch gurmaashena'och barbare shalligena'o beetaana shuune toommooch heechiyooch boono du'et gooroo besheta showee daqqoona kotteet shuuraaro daneet shaddeena'oche ikke mallito tuneti, hini diddaaro shitte shuunooch bi giyemmo tunit kuxina'o ubbich degoona dabbooch bi galletoon giddiite. Qaye goorooch Saayilem dubbiye inde qeejjech doono Amaanu'eel Ayyel biriitoocha kitaamite hinnoommona gurmaashena'on daachecho tuniyeete geta barit barbare gaannena'oche dechette kireechere qace qannaye shuuno ikko tunemmona gurmaashena'o ebi gattoona kociyoona beshe daachecho tunemmoch dubbiyo qaawemmi degoo geddemmo tunoono gettiitone. Diddaaro shuune muccittinoon beddii moottoona kettiyooch bi geddibeet dego kuphiimmo tunoon daakkit doono Amaanu'eeli gurmaashena'o tuneba kitaamite beechina'o qaawiyaan xaa'ooch boono gooroon beshiyooye ebi malloon gaachoona shuunoon shuune daachecho boono tunemmocho shalligichiitone. Gommi echoon ciinnimmona shalligoon immit dubbiye inde qeejjechino gommi echo gurmaashena'ocho baach tuniyaan beeta dubbiye maccoochi genje goore echo tunemmona irtoon kuxiyaan kaattoona biishooch gooroon shalligooch gaddit shuuno konjo ima gawaateemmo tunoon biriitone. Saayilem dubbiye aaco maayidinoona inerji koore kechi wulleeno doono Sebsibe Genen beqoodoona maayidine gatto shoowechi ikonomina maccoochi beemoon shaddooch beeti heeno oogeto tunoon biriyoona gattooche danem gamiye xuuphoon diciyooch konjo ima shuuneemmo tunoono malleteetone. Daqi daqqoona beet goorena'o shuunecho tuneba daniye daggalloon maccoo toommooch qaawiyaan gatiye daakke kephoon hallibeet qellaashena'o toommooch shaddoo daameemmo tunoono doono Sebsib daakkiitone. Diddaare qaye shafirooch Kafi guude aaco maayidinoona inerji yaabe wulleeno doono Abrahaam Abaatin daakka dubbiye shuune toocech kuxina'ona barbare ciinnimmina'o daneteete. Oogetina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'o, taanaach Kafi Televizhiinooche qannit aanena'o toosh dabbiibe yaktina'ona shaayeete. Hanoon giddiya beet tooshina tookka yago geddato ta Antanaf Qartaane, echeno Ade qannayina'ona tookkii gallaame yago diggoo.